Anishinaabemowin. Aanii akina gwaya, ndanoozwin aawan Miss Zhaawanoodin. Niin ndaaw gda-Anishinaabemowin eknoomaaget. Christy zhaazhigwa gii-maajii-wiisini. Aanii Christy, gda-wiidbamin na? Aanii Christy. Aanii Sir. Aaniish na? Nii menezin wii-naadmooyin nongwa. Nahaaw, wegnesh waa-zhi-naadmoonaa? James giin gwii-wiinamoo gegoo nongwa gii-kid. Enh, gii-naajtoonan nda-daabkegaansan jiinaagwa ngoji. Gii-waamdaanan na? James, gda-kinoomaage na Anishinaabemowin? Enh, nda-gjitoon wii-kinoomaageyaanh Anishinaabemowin. Aanii Minogiizhik. Aaniish waa-zhi-naadmoonaa? Aanii Minogiizhik. Niin nda-baa-ndawaamdaan shki-biiskowaagan. Staa haa, gaawiin ndaaziin gchi-nagish. Niin aabdek nii-giishnadoon garnan miijim. Niinwi nda-dawendaanaa wii-miijiyaang gichi-nagish biitooganigan. Gii-giishnanaa shki-aawadaasowi-daabaan jiinaagwa. Christy, gwii-wiinamoon gegoo. Nahaaw, wiinamooshin gegoo. Waabang aawan netam giizhgak kinoomaagegamgong. Enh, gikendaan. Aabdek nii-oo-nbaa wiiba nongo dibikak.